مٹائفنگ خوائنہ۔ نن خوائنہ کہ او جاگہ داسہ بلوچ کہ جوڑ مفس۔ او کنے لگیک، کنے دا لمہ ایڑ تا جہد آن ہندا گڑانا محسوس مریک کہ بلکہ زندانک داسہ بھاز کمزور جوڑ مریر، بلکہ دا ریاست نا ہمو ہرا بھلا دو ءِ او بھاز کمزور مرے۔ لیکن داڑے تولوکا بندغاک، ننا قوم انا ایڑک، لمہ آک، پیدا مروکا چناک ہرا دا کسر اٹ کارہ، دافتیان ننے ہندا گڑا محسوس مریک کہ شاید داسہ نن دا مشکل آتا مون آ ہنوفن۔ اینو ای اسہ ایڑ اسے اٹ، کنا ایلم اگہ شش سال ءِ گم ءِ، کنا ایلم ہندا ڈیہہ کہ ہیت کرینے، کنا ایلم ہندا ڈیہہ کہ ہندا ڈیہہ نا مخلوق نا مظلومی کہ ہیت کرینے، اونا قصور صرف ہندا مسنے۔ اگہ کنا ایلم ءِ او دا گڑاٹی مجرم پائک، کنا ایلم ءِ او دا گڑاٹی دہشت گرد پائک، گڑا ای بھی ہمو ایڑ انا ایلم اٹ، ہمو ایلم نا ایڑ اٹ۔ اگر او ہمو لمہ آن پیدا مروکے، گڑا ای بھی ہمو لمہ آن پیدا مروک اٹ۔ اینو داڑے ای تینا قوم ءِ خنوہ کہ او سم تیان گدرینگار، او شیلنگ آتیان گدرینگار، او پدا ہمو ہمت اٹ، ہمو جذبہ اٹ واپس بسر، تینا ہمو جاگہ آ توسر، اور ہمو بندغ آتے پاریر کہ ہرا بندغ آک پاریرہ نم میرین ڈرائیو آ ہننگ کپیرے، اور دا ہمو جاگہ ءِ، نی تینا میرین ڈرائیو ءِ ہر کہ او ہرا وڑ اٹ مسنے۔ کنا خیال پائے گوادر، او گوادر ءِ سودا کرینے کہ گوادر نا روڈ آتے جوڑ کرینے۔ اگہ دا گوادر ءِ سودا کتوکا، دا گوادر ٹی ساحل و وسائل متوکا، دا گوادر نا روڈ آک بھی ہمو روڈ مسرہ کہ ہراڑے ننا نوجوان آک ہر ارا دے آن پد ایکسیڈنٹ ٹی شہید مریرہ۔ منشیات نی ننا نوجوان آتے، ننا تعلیم یافتہ ایلم تے، اوفتے کہ نی ہندن آسانی اٹ دا گڑا ءِ اویلیبل کیسہ، اوفتا مائنڈ سیٹ اپ ءِ ہمون جوڑ کیسہ کہ او بندغ آک ہندا گڑاٹی تینٹ ہنسا کیرہ۔ مطلب نی دا گڑان دا پاننگ مریک کہ نی ننا نسل کشی ءِ کننگ اٹی اس، اور نن نسل کشی نا خلاف پیش تمان، نی پدا ہندا تیٹی ننا نسل کشی ءِ کریس، پدا نی ننا ہشت نو نوجوان ءِ شہید کریس۔ نی دا گڑا ءِ انت کہ استان دیسہ کہ اسہ نوجوان ءِ شہید کننگ آن نی اسہ خاندان اسے نا ضمیر ءِ بڑزا کیسہ، اسہ خاندان اسے نا است ٹی جذبہ اتیسہ، او نے آن نفرت کیک، نی اونا بندغ ءِ شہید کرینس، نی اونا بندغ ءِ ٹارچر سیل آتیٹی بند کرینس، او کبھی نے تو دا بار اٹ محبت کروف، او نے تو نفرت کرینے، انتئے نی اونا قاتل اس۔ اینو اگہ نن داڑے تولوکن تو نما داڑے کنا تولوک ہرا لمہ ایڑکو داخہ مر آن بسنو، او انت حال اٹ بسنو، امر بسنو، نن صرف نما وجہ آن اینو داخس کل کامیاب مسن۔ اینو نم کل اسہ وار پدا تینا دشمن ءِ شکی کریرے۔ او بھاز شکی ءِ، او بھاز شرمندہ ءِ کہ ای انت کریٹ۔ لیکن دا گڑا ءِ یاد کیرے کہ او بے ضمیر اسے، او ولدا دا گڑاتے استان دیک۔ او 31 دسمبر نا شام کہ انت کرے، اوفتے استان درے۔ او داسہ انت کرے، منہ وخت آن پد دافتے ہم استان درو۔ لیکن نم استان دپیرے، ننا دشمن ہندا اسٹ ءِ، ننا دشمن ہندا مسنے اور ننا مونا ہم دشمن ہندا مرو۔ ہندن ای تینا بلوچ قوم ءِ ہندا پاوہ، ہندا پیغام ءِ ایتیوہ کہ ہندا وڑ اسہ توار مبو، اسہ دو مبو۔ او اسہ سوال آن نما، اسہ وڑ انگا ہیت آن نما، اوار یکجا مننگ آن نما، مچ مننگ آن نما، او خوف زدہ مریک، او خلیک، او تین کہ خلیک، او نن کہ خلیپک۔ ننا بھاز بھاز لغور و دشمن اسے۔ او نم ہرا حد اسکان ارے، او تینا نن مننہ او تو سلاح ارے۔ او سلاح تینا استعمال کیک ننا زی آ، او تینا مشینری تے استعمال کیک ننا زی آ، لیکن نن تو قومی طاقت اس ارے۔ ننے فخر ءِ کہ نن بلوچستان آن تعلق تخنہ۔ ننے فخر ءِ کہ نن ہمو شہید آتا وارث آکن، ہرا شہید آک تینا جان ءِ قربان کریر ہندا سرزمین کہ۔ گڑا ای و نی دیر ان؟ اینو کہ ننا سر انا کاٹم، ننا بادشاہک، ننا ایلمک، ننا نوجواناک تینے قربان کریر، گڑا نن دیر ان؟ یکجا مننگ آن ننے ننا ہمو دے زوت رسینگو، ہمو دے کہ ننا ہزارہ ایلم، ہزارہ ایڑ، ہزارہ نوجواناک قربان مسنو۔ منت وار۔